Moment, there's certainly an increasing interest in electronic music, music that is produced by electronic oscillators. There's something very un-British about electronic music. Electronic music. Electronic music. Where's Robert? Novi Light Sensation! Rimanete pure qua perché mi ha appena comunicato. Attenzione, perché mi ha appena comunicato via telematica. Quello schermo lì. Ok, dove si sale, Linda? Dalle scale. Dalle scale. Facciamo.